Omundu ongo omizumbi wa Katjiruhonga Big Ben Kandukira, ma tja omundu ku ya rowa wa koverwa i ouyova. Tumbuka nguno mukongorere mutakame wotjimbumba tjOrukoze, tu puratene konongo yozonongo ndji konḓonona ounongo wozonongo nḓa konḓonona ouyongongo, mitiri ya kotererwa ndjai, amu kaenda puna ami omukongomokise, ohongora, mitiri ya rire ohonge, ya rire ombuu, omukutata Kamurambo Kaserandu. Omundu tji ma ihamwa otjiuru, a i kotjipangero, tji me ya potjipangero, a utu okurihepura pehuri, onganga i mu pa omiti otja kokurihepura kwe. Okutja omundu ngo tje ha veruka, mena rokutja ke hepurire omutjise imbwi mbwa vera katjiri. Ouyova kau pondjororwa, kau munika noho kovatare, kozonongo, kutja kozongamburiro kaaṋi. Okutja omundu umwe momuinyo otje sekama, a utu okutjema kutja wa rowa, poo ma tira okurowa, pe hina kuza okuungura oviṋa kaaṋi mbyo. Omundu ngwi otje utu okukara nouzeu mokuhupa nokukaenda, orondu eye ngwi ngwa rowa. Posi ya tjandje ma tuka ouyova. Nambano imbwo ouyova kau tukwa, ombu tuka omundu, orondu owo kau tukara, omundu ngwi u tjita ongu tukara. Ouyova kau na tjimbanda, kau na omiti, kau na ovipange. U pangwa otjiṋa tjimwe, okuriyaruka, okurihaamena ombongarero nokuriyaruka, nu u ripanga omuini. Posi ya omiti tja kozongamburiro kaaṋi nḓo, ze novatare, ze novamune, mape yenene ze isa po oseve ndja tuwa move ndjo, otja kozongamburiro nḓo, o karira ove, o veruka, poo o isiwa kotjikamba otjizorondu tji tja tuwa kove ho, oupoṱu mbwa tuwa kove, o utu okuungura oviṋa momuinyo. Posi ya ouyova kau na tjimbanda, kau pangwa. Omiti vi yenena okupangwa. Okutja pe ri nao momuinyo, omundu umwe u utu okuhaama, a utu okutjema, eye wa rowa. Ove tji wa utu okukonḓonona, mo utu okumuna kutja vi, hapo pona mba pe nomarovero poo pe nouyova. Pona mba pe nomarovero poo, mape munika ayo pona mba kape na omarovero, mutu pe nouyova uriri. Posi ya eye wa rowa. Ove mo munu omundu ke na kuungura oviṋa mbi ovakwao mbi mave ungura, eye wa rowa. Posi ya oumba mbu ri po momuinyo ombwo kutja vi, ouyova kau pondjororwa. U pangwa otjiṋa tjimwe, okurihaamena ombongarero kutja hi ri mondjira osemba yokutja mbi katone poo mbi karire rive, mbi me ungura mbi ovyo ouyova nu mavi ndji yetere ousyona. Ouyova nousyona oviṋa omapanga, vi ri tjimuna ozondjou nozongombe. Ouyova otjiṋa otjinamasa, otji mwa sasaneke kondjou. Ondjou i yenena okuya okuyezurura otjikunino. Tji ya yezurura, ozongombe nousino avi hiti motjikunino, avi nyono ovikunwa mbi. Okutja ozondjou ouyova, ozongombe nḓu maze ya okunyona ovikunwa mbi ousyona. Ouyova okupaturura omuvero, ousyona au hiti. Posi ya tji twa utu okurihaamena ombongarero, atu utu okukonḓonona kutja vi, hapo mbi mbi ungura ovikwaye ovisemba, tja e ha karira ami poo mbi rira ami. Oove omuini tji we riyaruka. Okutja otja kongonḓononeno, ouyova kau pondjororwa, owanga u yenena okupondjororwa otja kozongamburiro kaaṋi nḓo. Posi ya ouyova kau pondjororwa. Nu noho ovatare, ozonongo nḓa tara nḓe konḓonona oviṋa, kaze na eyuva ze ku raere kutja nai u tuka ouyova. Maze ku raere kutja wa rowa, u tirwa eruru. Posi ya tji wa kauta okuhaama, o munu kutja ona mbwi ouyova ombu mau ndji tuku, nganda e tukara. Ouyova kau pondjororwa. Tji matu ungura ouyova, matu kata atu herete. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tu mune kembo, tu subscribe, u suvere, tu like, nokuhaṋasana, tu share, ku noveṱunḓu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.